Haimena ze hegî ma i Awangriame ne namai ’ncheukeu zie 5 kum 2022 ’ntak mai hegî gu Zeme news ma ’nsa Zeme kuâ ne lia gai ra de lei. Namai chua Nagaland ge Tuensang gene Dimapur kam beibe bus, gari kedibe bus, ’nnia lak ze accident tew de lei ze kacheu lei. Tuensang gene Dimapur tatbe gari bus ze accident tewbe bam ze 10 mile pe du cha gene accident tew de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze chi bus lungge ziemmena bam ze hang hedai riâ bam lei ze kacheu lei. Zai chi mina hang hedaime Tuensang gene Dimapur kam beibe bus lungge bambe ze student menai kechîngme ne kie lei ze kacheu lei. Zai chi mina hang hedai ruage gari accident tewbe gene mina hangna hezam tewsang di de lei ze kacheu lei. Zai chi bus kedibe gene min kau ze accident tewme leine ze chuna Kohima Hospital tei tat kam de lei ze kacheu lei. Hera ne ’nggiabe ze Nagaland Tuensang gene Dimapur tatbe bus gari kedibe kaube gene mina hang hedaime pelung ge passengerme chu lu ze hera ne ’nggiabe ze mi du kechaibe kuâ seume lei ze kacheu lei. Zai Sikkim ge du mai ’ncheukeu zie 5 kum 2022 ’ntak mai hechuage heki kedibe building kedibe hemi taupat de lei ze kacheu lei. Kagene chige du hera ne ’nggiabe ze hemi taupat gene ziemmena du kahezambe ga zai ziemmena chaibe kuâ du seume lei ze kacheu lei. Zai Hyderabad ge police ’mpeuna rahangpeu ne pa game addict kau lei ze kacheu lei, game ’ntata ze pelung kaisang di kau lei ze kacheu lei. Petingkum 16 kune pepui gu HDFC benai SBI Bank gene pa game ta ra hangge, online game ta ra hangge, zai chige online game ge rangkâng tuâ ra hanggene lak 36 pepui gu bank gene lu ni de lei, hega ni de lei ze kacheu lei. Ai rahangpeu ne petingkum 16 poine ze Hyderabad Amberpet area ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai chi rahangpeu ne petingkum 16 kune pepau gu mobile ge kahereibe game du download tew gai lu ze pepau gu mobile ne kanta kau lei ze kacheu lei. Zai chi Hyderabad gu Cyber Crime Wing Policeme ramme ne sa ze chi rahangpeu petingkum 16 poine ze railangbe game ge tuâbe ze 1500 tuâ lei ze kacheu lei. Aipau chang dege pa 10000 tuâ dai lei. Pau chang dege pa game ’ntabi di ze addict di ze pa ’ntaneibi ’ntaneibi hang gai dege lak ke ze chang hedai mengeu mak ka lak na riâ tuâ ka kedai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chi henapoine tingkum 16 poine ze game ’ntata ze pelung kai bibi ze ’ntaneibi ’ntaneibi ze pelane tew ze pepui gu bank kena SBI Bank benai HDFC Bank gene lak 36 pa ne hega ni de lei. Chi game ge pa ne payment tew gai kamai ni de lei ze kacheu lei. Chi pena rahangpeu petingkum 16 poine ne pepui gu account gene lak 36 tuâ nibe kechangbe du pepui a chî mak ze rangkâng zai withdrawal tew ra hangge tat lei ze kacheu lei. SBI gu ATM ge pa railangbe ge rangkâng ze withdrawal tew ra tat dege pe gu account ge ze kangkat tu ga di ze laleu lei ze kacheu lei. Aipau chang dege HDFC gu pa ATM card tei lu ze ATM ge geu dai ze withdrawal tew ra hangge pie gai dai dege chige du lak 9 HDFC gu bank gene du lak 9 withdraw tew tat ti ze laleu de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze chi ’mpuinung gu account ge rangkâng aikie bambe ze penapeu police tewbe zai penapeu chaibe gu rangkâng wangbe gu lei ze kacheu lei. Chipaube rangkâng ramme ze chi henapoine petingkum 16 poine ne teitatew kam perong gau ge tingkai ge ’mpat kai kam gai ni de lei ze sa lei. Chipau ziegene chuna ting anui Zeme leine du mâ ’nting rabe lamui lei. Henapoine ramme tingchu gap kai dezaine penui ze mobile teitatew ra hangge penui ze hapbe ge mobile ne tumbe aibe ramme tew ’nsaubi ra hangge nang lu de lei. Mau mak ze anui na du aigum hang dezaine â mau mak ze henapoine ne anui gu account gene du rangkâng ge kie ze mi ning dau lakbe riâ, mi dage bambe riâ ze withdrawal tew ze penui ne kedadau rangkâng ze tingkai ge ’mpat kai dau duibe lamui lei. Chipau ziegene anui haimena mâ ’nting ra hangge i ne rangsi gai kedai de lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 5 kum 2022 heramai hegî gu Zeme news mâ ’nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.